Мэндээ, бидэ Аполлон Шадаевай «Туулай арсалан хоёр» гэжэ онтохо уншажа үгэхэмнай. Хэзээб даа, үни үнгэрһэн сагта һэн ха, туулай арсалан хоёр нүхэсэжэ, сугтаа ажаһуудаг байгаа гэхэ. Арсалан туулайгаа хододоо баһажа, урагшаа хойшонь гүйлгэжэ, зараса болгобо ха. Шишье амитан, бишье амитан байна гээшэбди. Юундэ энэ болосороо намайе зобооно туляанабши даа? Гэжэ туулай ехэ гомдон дуугарба. Хо-хо-хо, шамһаа бэшэ амитан минии урдаһаа дуугаруужан, бээлэйн шэнээн бэетэй аад, бүмбы хүдөөд һууһаншни хүрөө, дахин дабтаад дуугараал һаашни. Гээд арсалан урагшаа даб гэбэ. Туулай тухаржа орохо нүхөө оложо ядан байһаар, хүнды модон уруу шаб гэжэ ороод, нүгөөдэ тээһээнь ходоржо гараад харайшаба. Арсалан уур сухалаар халин, хүрхирэн хархиран байжа, хоёр хурса шүдөөрөө хүнды модые химэлжэ оробо ха. Энэ үедэ туулай хаба шадал соогоо харайжа ябаһаар, худаг харажархиба. Эндэ орожо, ами бэеэ абарха болобо гү? Гэжэ бодоод, худаг уруу хараба. Худагай оёорто байһан тунгалаг гэрэлхэн уһан соо өөрынгөө һүүдэрые харамсаараа: Аа, һайш даа, ами бэеэ абархада нэгэ арга бодомжо бии ха юм. Гэжэ дуугараад, гэдэргээ бусан гүйбэ. Арсалан амаа ехээр ангайжа: Аманай амтуури, шүдэнэй шэгшүүри болохогүй ада шүдхэр аад. Гэжэ эрхирээд, туулай урдаһаа хүрөөхөө байба. Ээ, зайлуул, арсалан абгай, зогсыт, намайе барижа эдихэдэтнай хожомдохогүй, тандашье баһа аюул. Гэжэ туулай дуугарба. Юу? Гэбэ арсалан. Эндэһээ холо бэшэ арбагарһаа арбагар нооһотой, дэрэгэрһээ дэрэгэр шэхэтэй, томоһоо томо бэетэй нэгэ амитан гуулин шара һоён һаян шүдэнүүдээ арзайлгаад, наашаа хараад унхидан байнал. Гэжэ туулай мэхые гарган огсомоор дуугараад, һалганан шэшэрэн байба. Намһаа дорюун бэетэй амитан энэ дэлхэй дээрэ дуулдаагүй юм. Хаана, али зүгтэ үзэгдэбэб тэрэ амитан? Гэжэ арсалан амяа саглан, ехээр тэбдэн абяа гараба. Тэндэ, тэндэ, таруу модоной тала талмайн дунда, худагай дэргэдэ байгаа һэн. Тэрэ шолмос лаб намда бэеэрхэһэн байгаа ёһотой. Хараһан газарта хам барижа бажуухаб. Яба, тэрэнээ заагаад үгылшэ. Гэбэ. Бүмбэр-бүмбэр харайжа ябаһан туулайнгаа хойноһоо хабхар-хабхар хайран арсалан абгай худагай дэргэдэ ерээд, иишэ тиишээ хараашалан, унхидан байһаар, шүдэ амаа табжаглуулаад, худаг уруу шагаан гэхэдээ, тэндэ өөрынгөө һүүдэрые обёорон харажархиба. Минии дайсан энэл байба алтайш, намда үшөө шүдэ амаа хабирна ха юм. Гэжэ арсалан шангаар бархиргаа табяад, худаг уруу дэбхэршэбэ. Арсалан абгай, амитан бүхэниие энээнһээ хойшо баһажа бү ябаарай. Һүүлэй һүүлдэ үнгэрхэдөө, өөрынгөө һүүдэртэ дугташажа, нүгэлөө нюдэндөө хаража, шэбэлээ шэхэндээ дуулаба алтайш, шолмо. Гэжэ дуугараад, барһан туулай боролжо соогуур бүмбэргэн саашалаа юм гэхэ.